Zwaai Johr dernoh hod de Keenich gedreemd un hod sein zwaai Draame ferzehld, awer niemand wusst, was das bedeide solld. Do saad de Chef fon de Kichaarweider fer de Keenich: "Een Daagh hod eer fiel Wut kried iwwich mich un iwwich de Chef fon de Bäcker un hod uns in die Kadee geschickd. Dart in de Kadee waar en Bub, wo uns ausgelehd hod, was unsere Draame bedeide sollde. Un alles is so passeerd, graad so wie uns gesaad geb is. Ich sin zurick in mein Aarwed aangenomm geb, un de Bäcker is ufgehong geb." Do hod de Keenich de Josef rufe geschickd. Un de Keenich saad: "Ich hon geheerd, dass du die Draame auslehe kannst." "Das is net mit mich", hod Josef geantwort. "Das is de Herrgott, wo en Antwort gewwe kann fer eier Glick, Herr Keenich." Un so hod de Keenich sein Draame ferzehld. Do saad Josef iwwer de Keenich: "Die zwaai Draame wolle selwiche bedeide. Dorrich denne saad Gott iwwich eich, was er mache will. Die siwwe scheene Kieh bedeide siwwe gude Johre, un die siwwe gude Kolwe aach. Die siwwe derre un ekliche Kieh, wo aus dem Fluss komm sin noh de scheene, un aach die siwwe drockne Kolwe, wo fom heise Wind ferbrennd worre, bedeide siwwe Johre, wo das Esse fehle dud. Komme siwwe Johre, wo's fiel Esse im ganz Egypt gebd. Noh denne komme siwwe Hungerjohre. Un de Hunger werd so grisslich, dass niemand meh draan denke dud, dass es mol en Zeid geb hod, wo im Egypt fiel Esse waar. Das zwaaimol Dreeme bedeid, dass de Herrgott das mache dud un machd's gleich."